Deni dvdvm jvnglvm Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan 8 tut 21 siq kèní 30 siq vdòng taq kèní íe. Vrá tiqkvt Yesuí angmaq svng, ngà nø døngvme, namaqí nø ngà èláshà we ínìgø, namaq nø namaq mvrà taq èshì longnønge. Ngà døngvm yv́ng svng namaqí dí mèlúnnøng a lò we. Wervt nø Yuda vsvngrìí nø ngà døngvm yv́ng svng namaqí dí mèlúnnøng wa kà nø, ang nø tvtshìlv́m dv́nshì rvt nø wae má wae. Wervt Yesuí angmaq svng, namaq nø pv̀ngtø̀m kèní èínønge, ngà nø taqlvp kèní ǿngàe, namaq nø rvgaq yalòng kèní èínønge. Wervt nø ngàí namaq svng, namaq mvrà taq namaq èshì lóngnønge v̄l bǿshà. Kadø íe wani, ngà nø Kristu wepè ǿngà we svng, mèkv́mshà kvteni nø, namaq nø namaq mvrà taq èshì longnønge a lò we. Wervt nø ang svng angmaqí, íni nà nø kagǿ èí má a lò we. Yesuí angmaq svng, ngàí nv̀mlat kèní namaq svng dvtá bǿshà pè, wepè ni ǿngàe. Ngà nø namaq svng shønlv́m nvng dvralv́m mvme pv̀n vdánge. Iwe ngà svng dèzá dv̀ngà pè nø, kv́mv́m daq pè í nø, ang yv́ng kèní tá ngò dv́ngte wa, ngàí rvgaq tø̀m svng dvtá ngò we íe a lò we. Inìgø Yesuí angpè dang shø̀nò we svng, angmaqí mvcíngò. Tá bǿshà we mòngkà taq kàngpè shø̀n we nø, namaq nø pv̀ngtø̀m cèrì èínønge, rvgaq tø̀m kèní èínønge, ngà mv̀ng nø taqlvp kèní ǿngàe wa shø̀ne. Tá bǿshà we mòngkà taq Kristuí shø̀nò kà svng, vsvngrìí táò nìgø mvcíngò. Kadv́ngte shø̀nò nìgø cínglv́m rvzaqe. Wervt Gvrayò gvcvt nvng, vsvngrìò gvcvt shǿn mvtǿmshì dv́ngte, vsháí we shá lúnshìe. Yesu Kristu nøngmaq mvrà rvt dvshá kvmshì nø shì yv̀ngì we tvrà svng, nøngmaq gǿ vrá mì dvda mì nø, Gvray tvrà taq shvdø̀ngshìlv́m dvzaqshì ràe wvng nø, nønggùn zi mvyǿnge. Gvray mòngkà táshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m, Gvray mòngsøl long laq tuq daq.